Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí, dɔn zinkpo towe. Jɛ ayǐ fɛɛ. Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó jlá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Ée má nɔ te lɔ́nlɔ́n nú we ǎ sɛ́ e, abǐ má jɛ kpoli nú we ǎ, alo má jínjɔ́n ayǐ ba xo han e wɔn nú we kpowun bó ná ná kpɔ́n. Un dó gbe we azɔnlóhɛn Xavier Tozégbɛmahu bó ɖɔ gbe ná hun nú we. Doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Égbé ɔ́, mǐ ná hun nu sín ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ kpɛví lɛ́ɛ nu. Ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ kpɛví lɛ́ɛ sín nyǐkɔ ɔ́, un ɖi ɖɔ è ji Jezu ɔ́, é ná bló xwe 100, 100 dó nu ɛnɛ, mǐ ní ɖɔ xwe 400 mɔ̌, bɔ nyǐkɔ énɛ́ ɔ́, é jɛ ta nú wěma 12 e nyí ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ lɛ́ɛ sín wěma e gbɔn tó lɛ́ɛ é. Wěma mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔ wɛ zɔ́n bɔ yě nyí ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ kpɛví lɛ́ɛ ɔ́, é nyí ɖɔ lé nǔ e è ɖɔ ɔ́ nyí kpɛví wɛ ǎ. Lo ɔ́, nǔwlánwlán ɔ́, é tlí ǎ; é cí ɖi Ezayíi lɛ́ɛ ɖɔhun ǎ; é cí ɖi Jelemíi lɛ́ɛ ɖɔhun ǎ; é cí ɖi Ezekiyɛ́li lɛ́ɛ ɖɔhun ǎ. Hǔn wěma kpɛví kpɛví wɛ yě nyí. Xó e ka ɖo wěma énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é dó agba. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ sín akɔjɛwéma xóxó ɔ́ hwenu ɖokpó wɛ è ko nɔ ylɔ́ Mawuxówéma ɔ́ ɖɔ sɛ́n kpódó ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ lɛ́ɛ kpó. Sɛ́n ɔ́ kpódó ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ lɛ́ɛ kpó. Hǔn ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, alɔsú wɛ yě nyí ɖo akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ bɔ ényí è ɖe yě sín ɔ́, wɔ̌ ná vɛ́ kán. Fítɛ́ wɛ ɖɔɖ'ayǐxó ɔ́ ka fɔ́n sín? Ɖɔɖ'ayǐxó ɔ́, sín akɔjɛwéma xóxó ɔ́ sín bǐbɛ́nu dɔ̌n wɛ xó ɔ́ ko fɔ́n sín, ɖó mi ná flín ɖɔ lé Mawu ɔ́, é cyán Izlayɛ́li sín togun ɔ́, bónú yě ní mɔ tɛn bo nyí togun ɖé ɖó vo ɖé. Yě ní mɔ tɛn bo nyí mɛ ɖé ɖó vo, éyɛ́ ɖokpónɔ géé tɔn. Mawu ɖɔ lé, ayǐkúngban ɔ́ bǐ wɛ nyí émítɔn, amɔ̌ émí cyán Izlayɛ́li ɖó vo, bɔ é nyí togun ɖé ɖó vo nú émí lɛ́ɛ. Nú mǐ sɔ́ Tíntɔ́n sín wěma ta tɔn 19gɔ́ ɔ́, bɛ́ sín xixa mɛ 6gɔ́ ɔ́ sɔ́ yi 8gɔ́ ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ lé Mawu é ɖe gbe nú Izlayɛ́li ɖi togun ɖé ɖó vo ɖé ɖɔhun. Énɛ́ ɔ́ dín ɔ́, mǐ lɛ́ vɔ́ kpɔ́n mǐ ná mɔ ɖɔ lé ɖo Sɛ́nflínmɛ sín wěma ta tɔn 4gɔ́ ɔ́ mɛ, xixa mɛ 5 káká sɔ́ yi 10 dɔ̌n ɔ́, mǐ lɛ́ mɔ nǔ e Mɔyízi ná ɖɔ nú togun Mawu tɔn ɔ́ mǐ mɔ. É wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Mawu cyán Izlayɛ́li ɖó vo, bónú yě nyí togun e nɔ nyi Mawu sɛ́n lɛ́ɛ, togun e nǔnywɛ́ kpé, togun e togun ɖě lɛ́ɛ ná nɔ wá gɔ́n yětɔn, lobo ná wá yí nǔnywɛ́, lobo ná kpa gbe nú sɛ́núnywɛ́ yětɔn é. Ényí mǐ kpɔ́n Sɛ́nflínmɛ sín wěma ɔ́ sín ta 18gɔ́ ɔ́, xixa mɛ 9gɔ́ ɔ́ sɔ́ yi 14gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé togun e nyí Kanáa togun ɔ́, bɔ Mawu ja nǎ sɔ́ jó nú Izlayɛ́li gbé ɔ́, nǔ e zɔ́n bɔ Mawu nya togun énɛ́ lɛ́ɛ sín fínɛ́ é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ yě ɖó walɔ gblégblé ɖé lɛ́ɛ bó nɔ dó ba nǎ mɔ nukúnnú jɛ Mawu wú ná. Étɛ́ ɖo nǎ jɛ wɛ sɔ́? Dǔ tɛ́ jí wɛ è ka nɔ bó yi axi ɔ́ sɔ bónú è sa nǔ lo mɔ kwɛ́ wá xwé? Lě e mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ gbɔn ɔ́, dǔ tɛ́ jí wɛ mǐ ka nɔ bó mɔ hunvínɔ bó sa ná, bó mɔ hunvínɔ bó xɔ ɖo así tɔn? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nyí égbé wɛ é bɛ́ ǎ; é wɛ zɔ́n bɔ mɛ e nɔ ɖo xó sú wɛ bó nɔ lé Benɛto ɔ́ wɛ nyí Fá sín azǐnkan alo Benɛto ɔ́ wɛ nyí vodúnsínsɛ́n sín azǐnkan ɔ́, nukúnnú ma mɔ jɛ nǔ mɛ kpódó nǔmáxa kpódó tamatun kpó é wɛ ɖo ya dó nú mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ko ɖe xóxóxóxó, wěma e xó ɖɔ mǐ ɖe din bɔ é nyí Sɛ́nflínmɛ sín wěma ɔ́, é kpo xwe 1400 bɔ é ná ji Jezu wɛ é wlán wěma mɔ̌kɔtɔn. Mi ɖésúnɔ mi bo kpɔ́n ɖɔ lé nǔ énɛ́ ma ko ɖe xóxó a jí. Hǔn, é nyí égbé wɛ è jɛ hun sɛn jí ǎ. Mɛ lɛ́ɛ ɖó hunsɛnwalɔ yětɔn, bó ɖó amwɛkanwalɔ yětɔn, bó ɖó fákanwalɔ yětɔn, bó ɖó lě e yědɛɛ mɔ ɖɔ émí ná yi Mawu gɔ́n gbɔn ɔ́, yě ɖó tito mɔ̌kɔtɔn. Mawu ɖɔ é kún nyí mɔ̌ wɛ è nɔ wa gbɔn ó; è ma ka xwedó gbɛtɔ́ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ó. Din ɔ́, togun yɔ̌yɔ́ e Mawu ɖo zǐzé ɖ'ayǐ wɛ ɔ́, togun ɔ́ lɔ ɖó hudó bó ná tunwun jlǒ Mawu tɔn ǎ cé? Nɛ̌ wɛ togun ɔ́ ka ná tunwun jlǒ Mawu tɔn énɛ́ gbɔn? Fí e ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ lɛ́ɛ sín xó ɔ́ é wá ɖe é nɛ́. É wɛ è hɛn ɔ́ è nǎ mɔ ɖo wěma Sɛ́nflímɛ tɔn ta tɔn 18gɔ́ ɔ́, bɛ́ sín xixa mɛ 15gɔ́ ɔ́ káká sɔ́ yi fɔ atɔngɔ́ dɔ̌n ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ mɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ tɔn. Étɛ́ wɛ è ka mɔ? Mawu ɖɔ lé, émí ná cyán mɛɖé, bɔ é ná cí ɖi Mɔyízi ɖɔhun bó ná nyí ɖɛ̌mɛnu émítɔn ɖo togun ɔ́ gɔ́n, ɖó togun ɔ́, hweɖénu ɖésú ɖo fínɛ́ bɔ Mawu jló ná kpé togun ɔ́ bɔ lě e Mawu ɖe nǔ xlɛ́ gbɔn bó dó kpé togun ɔ́, é dó xɛsi nú togun ɔ́, togun ɔ́ ɖɔ mí kún sɔ́ ba bó ná mɔ Mawu ɖě ó, mí ka wá kú. Ɖɔ lé, Mawu ɔ́, é ní sixú nɔ ɖɔ xó nú Mɔyízi bónú Mɔyízi ní nɔ ɖɔ nú émí. Bɔ Mawu ɖɔ nú Mɔyízi ɖɔ é nyɔ́, lé nǔgbó ɖɔ wɛ, nǔjɔnǔ ɖɔ wɛ togun ɔ́ ɖe ɖ'é jí. Hǔn, Mɔyízi ko ná kú wɛ nú émí ma mɔ ǎ cé? Mawu ɖɔ émí ná ɖe gbɛtɔ́ étɔn ɖɔhun ɖě, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ é ná nɔ ɖɔ xó dó émí nu. É ná nɔ ɖɔ nǔ e nǎ jɛ wɛ sɔ lɛ́ɛ ɔ́ é ná nɔ ɖɔ. Xógbe ɖokpó énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ lé, a hɛn ɔ́, a ko ɖo ɖiɖɔ dó ayixa towe mɛ wɛ ɖɔ: Nɛ̌ wɛ un ka ná wá gbɔn bó tunwun ɖɔ lé ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ énɛ́ ɔ́ nǔgbó ɖɔ wɛ é ɖe? Bɔ Mawuxó lɛ́ɛ yí sin ná bó ɖɔ lé: Ényí ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ ɖé ɖɔ xó ɖé, bɔ xó e é ɖɔ ɔ́ ma wá jijɛ mɛ ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́, nǎ tunwun ɖɔ lé adingban ɖó wɛ é ɖe. Ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ e ka kpɔ́n zun ta bó nyi gǎ, lo fɔ́n gǔ lo ɖɔ lé émí lɛ́ɛ Mawu wɛ ɖɔ nú émí ɖɔ lé émí ní ɖɔ xó lě bó ɖɔ xó lě bɔ mí lɛ́ɛ Mawu ɔ́ ma ka ɖɔ xó ɖě n'i ǎ ɔ́, ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ énɛ́ ɔ́, è nǎ hu i. Lě e Mawuxówéma ɔ́ é ɖɔ gbɔn é nɛ́. Wɛ blá égbé din bɔ ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ lɛ́ɛ yě wá ɖo kpaɖaɖa ahwanmì ɖɔhun ɖo to ɔ́ jí. Nǔ e ɖɔ yě ɖe ɔ́, ɖě kɔn nɔ nyí nǔgbó ǎ. Un ko ɖɔ nú mi zɔn nabí ɖé ɖɔ lé, ɖo hwenu e mǐ ɖe din ɔ́, ényí ɖɔ mɛɖé sí te bo ɖɔ lé émí nyí ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́, alo émí nyí mɛsɛ́dó, bó cyán nyǐkɔ lɛ́ɛ lo jɛ kpaɖaɖa mɔ̌ hǔn, mi kpa ká ɖó afɔ. Mi kpɔ́n káká ɔ́, mɛ kɔ́tɔ́kɔ́tɔ́ kpɛɖé ná ɖo to fínɛ́ jɛ́n wɛ. Ényí mɛ bǐ wɛ nɔ kɔ́tɔ́ mɛ ǎ lo, amɔ̌ mɛ e nɔ ɖɔ mɔ̌ gěgé yětɔn ɔ́, kɔ́tɔ́ mɛ, bɔ yě ní kpa ká ɖó afɔ. Hǔn, ée Mawu ɖɔ mɔ̌ ɔ́, ényí mǐ kpɔ́n xógbe énɛ́ ɔ́ mɛ tlítlí bó kpɔ́n glɔ̌ tɔn kpɛɖé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé mɛ ɖě Mawu ɖe, bɔ é wá jɛ Mɔyízi sín tɛnmɛ ɔ́, é wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Jozuwe. Tlóló tlóló tɛn tɔn mɛ ɔ́ nɛ́. Énɛ́ gúdo ɔ́, Mawu ka wá ɖe ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ sukpɔ́, cóbɔ ɖo xógbe ɖokpó énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná mɔ Jezu sɛ́dó. Un jló ná gbɔn fínɛ́ bó ná bló gbɔnwláxwi ɖokpó. Malɛnu ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖo nǔ kplɔ́n mɛ wɛ bo ɖɔ lé, xógbe énɛ́ ɔ́, é wɛ ɖɔ xó dó Mahomɛ wú bó ɖɔ lé, Mahomɛ ná wá, é wɛ nyí mɛsɛ́dó ɖě è jló ná ɖe sɛ́dó ɔ́. Bɔ ɖo kléwún mɛ ɔ́, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná kpɔ́n mɛ ɖě è ɖɔ xó ná ɖo fínɛ́ ɔ́. Mɛ e ɖɔ xó ná ɖo fínɛ́ ɔ́, Mɔyízi wɛ ɖo xó ɖɔ nú togun Izlayɛ́li tɔn wɛ. Mɔyízi énɛ́ ɔ́, vǐvú vitikli kpaba, vǐvú vitikli kpaba Jakɔ́bu tɔn wɛ n'i. Bɔ Jakɔ́bu ɔ́, fítɛ́ éyɛ́ ka gosín? É nyí vǐ Izáki tɔn, bɔ Izáki ɔ́, é nyí vǐ Ablaxámu tɔn. Mahomɛ ɔ́, Ablaxámu sín kúkanmɛ jɛ́n é gosín nǔgbó. Amɔ̌, Ismaɛ́li sín vǐvú vitikli kpaba wɛ. É nyí Izáki sín vǐvú ǎ. Hǔn é gosín Izáki sín kúkanmɛ ǎ. Mɛ e ɖɔ xó ná è ɖe lɛ́ɛ ɔ́, Izáki sín kúkanmɛ yě gosín. É ka nyí ɖɔ mɛ e gosín Izáki sín kúkanmɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ è lɛ́ vɔ́ ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn ná ǎ. Mi ma tunwun ɖɔ lé Jakɔ́bu ɔ́, hǒxo wɛ a? Bɔ wegɔ́ tɔn nɔ nyí Esau alo? Énɛ́, Esau ví lɛ́ɛ ɔ́, è ɖɔ xó yětɔn ɖě ǎ. Ényí ɖɔ mɛɖé ka yi gosín Esau ví lɛ́ɛ mɛ din bó cí te bo ɖɔ lé émí nyí ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ e xó ɖɔ wɛ Mɔyízi ɖe ɖo fínɛ́ nú togun Mawu tɔn ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ gbɛ́. Esau ví lɛ́ɛ wɛ è ɖɔ xó ná ǎ. Jakɔ́bu ví lɛ́ɛ é wɛ è ɖɔ xó ná, alo Jakɔ́bu sín vǐvú vitikli lɛ́ɛ kpaba lɛ́ɛ yě wɛ è ɖɔ xó ná. Hǔn mɛɖé ma blɛ́ mi bo ɖɔ lé, xógbe énɛ́ ɔ́, é ɖɔ xó dó Mahomɛ wú ó. Má ɖɔ nǔgbó nú mi ɔ́, xógbe ɖěbǔ ɖɔ xó dó Mahomɛ wú ɖo Mawuxówéma mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn mɛ ǎ. É sixú ɖɔ dó wǔtu tɔn ɖo Mawuxówéma yětɔn mɛ ɖo dɔ̌n alo Mawuxówéma ɖěvo lɛ́ɛ mɛ, amɔ̌ nú mǐ sɔ́ Mawuxówéma mǐtɔn e è ylɔ́ ɖɔ Bíblu ɔ́, é ɖɔ xó ɖě dó Mahomɛ jí ǎ. Din ɔ́, nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ e Mawu ɖɔ, mɛ énɛ́ e Mawu ɖɔ émí ná cyán, bɔ é wá húzú jɛ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ e Mawu ɖɔ émí ná cyán ɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ sín azɔ̌ ɔ́, étɛ́ ka wɛ? Yě ná yi nukɔn bó ná ɖɔ xó dó lě e mɛ e nyí Mawu sɛntɔ́ bó nyí Mawu ví bó nyí Izlayɛ́li sín togun ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, lě e yě ɖo akɔjijɛ e Mawu jɛ xá yě ɖo Palɛstíni é ɔ́, lě e yě ɖo akɔjijɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ zán gbɔn wɛ ɔ́, yě ná kɛ nu d'é wú. Akɔjijɛ ɖě tɛ́ ka nyí mɔ̌? Ényí mǐ sɔ́ Sɛ́nflínmɛ sín wěma ɔ́ ta 28 káká sɔ́ yi 30 ɔ́, mǐ ná mɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. Ényí ɖɔ a blǒ lě ɔ́, a nǎ, nǔ lě ná wá nú we. Ényí ɖɔ a blǒ lě ɔ́, nǔ lě ná wá nú we. É wɛ mɛ gěgé nɔ ji han bo nɔ lé, nyɛ wɛ ná nyí ta, nǎ nyí síké gbeɖé ǎ. Nǔ e è nɔ bló bó nɔ nyí ta ɔ́, nǔ ɖó nyi wɛ é nyí. Nǔ e è nɔ bló bó nɔ nyí síké ɔ́, nǔ ɖó nyi wɛ é nyí. Nú a ɖo síké nú wa wɛ bó ɖo ta ná nyí wɛ ɔ́, a sixú nyí ta gbeɖé ǎ. Síké jɛ́n a nǎ nyí tɛgbɛ. Mawu ní ɖe sín jǐ towe. Hǔn, ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ lɛ́ɛ wá, yě nɔ ɖɔ, Mawu ɖɔ, nú lě ɔ́, é ná cí lě, bɔ lě ɔ́ ná cí lě. Mi ka ɖo blǒbló ɖ'é jí wɛ a? Nú mi ma bló ɖ'é jí ǎ ɔ́, nǔ lě ná cí lě bɔ nǔ lě ná cí lě. Mi ma bló ɖ'é jí ǎ ɔ́, kan e ná, kan e ɖo sɛ́n ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ xo mi. Ényí mi bló ɖ'é jí ɔ́, ɖagbe e ɖo sɛ́n ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖu lě tɔn. Lě e azɔ̌ yětɔn ɔ́ é nyí gbɔn tawun ɔ́ nɛ́. Nǔ ɖěvo e wá gɔ́ nú azɔ̌ yětɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé, yě nɔ ɖɔ xó dó hwlɛngán e ja é wú. Nú mǐ sɔ́ Micée ɖo fínɛ́ din ɔ́, Micée ɖɔ xó dó Jezu wú sín Micée sín wěma ta 5 xixa mɛ nukɔntɔn ɔ́, é ɖɔ káká bó ɖɔ fí ɖě è nǎ ji Jezu ɖe ɔ́. Hǔn, fí énɛ́ ɔ́, yě nɔ ɖɔ xó dó hwlɛngán e ja é wú. Hwelɛ́nu ɔ́, Mawu nɔ ɖe nǔ ɖé lɛ́ɛ xlɛ́ yě, kpanta susu Mawu tɔn e jǎwe é. É mǐ sɔ́ Daniɛ́li din ɔ́, é ma ɖɔ xó dó sɛzán 70 lɛ́ɛ wú ǎ cé? Nǔmimɔ wɛ nyí énɛ́, bɔ é nyí nǔ e jǎwe é. Wǔ wɛ blá égbé din, bɔ mǐ nɔ mɔ ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ ɖé lɛ́ɛ bɔ ényí ɖɔ yě mɔ mɛɖé kpowun ɔ́, yi ali jí bo nɔ ɖó é te ja. O, o tɔ́ towe nɔ nyí lě, o nɔ towe nɔ nyí lě, o nɔafí towe ɔ́, é ɖo azě, é nɔ sɔ́ ɖu wɛ, o wěwé. Nyɛ mɔ énɛ́ ɖě Mawuxówéma mɛ ǎ, bónú mɛɖé ka jɛ énɛ́ ɖɔ jí ɔ́, o, ahɔ̌nxɛ kpódó ayǐsájɛ kpó sín xó lómílómí ɔ́ wɛ. Mɛ e nyɔ́ xó ɖɔ bó nɔ ɖɔ xó lómílómí é ɔ́, mɛ e nɔ ná ɛ nǔɖuɖu lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e nɔ ɖótó e lɛ́ɛ wɛ. Ényí mi ɖótó yě ɔ́, mi ná xwlɛ́ nǔ akpó tanga e ɖo gǒ mitɔn mɛ ɔ́ bó yi, bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ jɛ gǎn mitɔn xóxó ɔ́ sí. Mi ló ko cɔ́ miɖée. Ényí mǐ sɔ́ ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ lɛ́ɛ sín wěma ɖokpó lě ɔ́, afɔɖiɖe ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ wěma ɔ́ é nɔ xwedó. Afɔɖiɖe nukɔntɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ Mawu ná dɔn tó nú mi, ɖó mi jɛ agɔ dó kancícá e. Afɔɖiɖe nukɔntɔn wɛ nyí ɖɔ Mawu ná dɔn tó nú mi, ɖó sɛ́n e Mawu dó ɔ́, mi tɛ afɔ sɛ́n ɔ́ jí. Afɔɖiɖe wegɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ hwɛ e mi hu ɔ́ ɖíe. Afɔɖiɖe atɔngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lě e Mawu ná dɔn tó nú mi gbɔn ɔ́ ɖíe. Afɔɖiɖe ɛnɛgɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mi ló ko húzú linlin bó lɛ́ kɔ sín hwɛ mitɔn lɛ́ɛ gúdo. Mawu ɔ́ ná dɔn tó nú mi jɛ́n wɛ ɔ́, é nǎ ɖɔ nú mi ɖɔ Mawu ɔ́ ná dɔn tó nú mi jɛ́n wɛ. É má ka ná dɔn ǎ, nú mi yá wǔ lɛ́ kɔ ɔ́, é ná jó mi dó ɔ́, é nǎ lɛ́ ɖɔ nú mi ɖɔ nú mi yá wǔ lɛ́ kɔ ɔ́, é ná jó mi dó. Amɔ̌ é ɖo ɖěbǔ nyí gbɔn wɛ ɔ́, é ɔ́ ɖo tó ɔ́ dó nú mi wɛ wɛ a? Nǎ dɔn gbé é ja wɛ a? Alǒ mi ná yá wǔ bɔ é má sɔ́ ná dɔn wɛ a? Mi ɖó ná yá wǔ kpɛɖé, lobo ná jɛ te sín nǔ gblégblé e wa wɛ mi ɖe lɛ́ɛ mɛ, lobo ná sa vo dó kɔ nú Mawu. Nǔ atɔ́ngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lě e Mawu ná hwlɛ́n mi gán gbɔn ɔ́ ɖíe. Lě e Mawu ná lɛ́ vɔ́ gbɛ mitɔn jlá ɖó gbɔn ɔ́, é ɖíe. Hǔn, kpɛɖɛɖɔtɔ́ kpɛví lɛ́ɛ ɔ́, yě bɛ́ sín Ozée jí, lobo yi tɔ́n ɖo Malacíi jí. Mɛ lɛ́ɛ ɖɔ ɖɔɖ'ayǐ hwɛ̌ cóbɔ è wá kplá togun Judáa tɔn sɔ́ yi kannumɔgbénu. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin bó ɖɔ ɖɔɖ'ayǐ yětɔn hwɛ̌ có è kplá togun Izlayɛ́li tɔn sɔ́ yi kannumɔgbénu. Ée un ɖɔ mɔ̌ din ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ lé axɔ́súta mímá ɔ́ xó ɖɔ un ɖe nɛ́. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ɖɔ yɛhwexó yětɔn ɖo kannumɔgbénu dɔ̌n. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ yě wa azɔ̌ yětɔn hwenu ɖě yě lɛ́ kɔ sín kannumɔgbénu ɔ́. Gbɛtɔ́ Ajée ɖɔhun énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn bó ɖɔ nú mǐ ɖɔ yě vɔ́ sinsɛnxɔ Mawu tɔn ɔ́ gbá. Hǔn bɛ́ sín din ɔ́, nǔ e wú wɛ mǐ ná ɖɔ xó dó din lɛ́ɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ kpɛví lɛ́ɛ, wěma kpɛví kpɛví 12 wɛ. Hǔn, mi bo blá agbaja, lobo sin ajakɛ mitɔn bónú é yá. Égbé ɔ́, mi ɖo gbe ce se sín azinkan ɖěsɛ́dúɖú tɔn jí, bɔ nɔ e Bérénice Atoti Avɔkanzunɔ é kpódó nɔ e Esther Jivɔzɔnhunsa kpó, yě wɛ nɔ mɔ ɔ́ jí, bɔ mi dó ɖo gbe ce se wɛ bo mimɔ mì wɛ kpódó yɛ̌yi kpó égbé, bɔ ényí è nǎ ta yɛ lɛ́ɛ lobo ɖe xáyáví lɛ́ɛ sín mɛ, bɔ é ná hwɛ́n nǔ lobo nyɔ́ kpɔ́n nú mi ɔ́, nɔ e Esther Jivɔzɔnhunsa nǎwe gaga wiwi ɔ́, é wɛ kpé nukún dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú. Afita yi.